ایسا منجھ تکو جی، اس نے سنگ تکو انٹرنیشنل لیول نے۔ باقی منجھاں نے سنگ جیڑے ہونے، او اپر ہونے، اس نے بن ہے۔ تے باقی او وی منجھاں ہے یا چرا شرا کری رہی ہیں۔ ادھر وی منجھ ہے، اس نے سنگ تساں تکو ہے، اس نے سنگ نچلی سائیڈ ہے، تے یہ سنگ کٹی ہے۔ اے جا دودھ پینی ہے تو نس، اے تھوڑی ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت وچ پھر حاضر ہیں جی ایک نئی ویڈیو گھنتا۔ اج اساں موجود ہاں جی اپنے گراں وچ، اور موسم تساں تکو ہے کافی سہانا ہوئی چکیا ہے، لگی ہوئی ہے بارش، تے بارش لگی ہے تے اساں وی کلرفل جیکٹاں کڈی گھندیاں۔ رنگ تساں تکی سکنے ہو، سو بہوں ہی شوخیا اج کڈی گھندا ہے۔ نظر سبھاں سوں پہلو ای آئی ہے تے اساں آخیا چلو ای لائی گھننے آں۔ باقی اج جیڑی ہوسی ہے نا، ڈیلی روٹین ہوسی ہے، اور بارشاں آلی ڈیلی روٹین ہوسی ہے، کیونکہ اج لگی ہوئی ہے بارش۔ تے باقی اے ساڑی گڈی تیار کھلتی ہے، ظاہر اج بارشاں نا موسم ہے تے پھر بارشاں نے موسم ہی تے گڈی بننی ہے، اور اپروں بارش ہوئے تے پھر موٹر سائیکل بندہ کوئی جائی نہیں سکنا، تے ہن گڈی بیساں۔ تے اس ویلے پہنچی آئے آں جی سچانی، تے سچانی قبرستان کول آں، عید گاہ کول آں، اے عید گاہ تکو ہے، تے اے دا ہے سچانی جنازہ گاہ۔ اتھا اساں آئے آں تے اساں کی ایک خاص چیز نظر آئی ہے، میں تساں کی او وی چلو چیک کرائی رہا۔ او ہے جی اے دا انتظار گاہ، اس نے اپر کنڈا شنڈا لگا ہے، ظاہر ہے اپر جنڈ ہے۔ آئے ہائے، نظر آئی ہوسی تساں کی بارش، بارش اس ویلے کھلتی ہے، پر چھانٹے چنگے پئی گئے اپروں۔ اتھا تساں انتظار کری سکنے ہو جی، بارش لگا، بارشاں چ وی، اگر دھپ لگا، تاں دھپے چ وی۔ سردی ستاری بچانی، اس واسطے جیکٹ لانی پیسی ہے۔ تے باقی سا بارش لگا، کوئی بندہ اگر موٹر سائیکل پر جانا ہے یا پیدل جانا ہے، اگر اسی زیادہ بارش لگی رہی ہے تو او اتھا نیچے انتظار کری سکنا اور اپنے آپ کی بارشاں سے بچائی سکنا۔ ایک سائیڈ ادھر بنائی گئی ہے بہنے واسطے، دوسری سائیڈ اس نی ادھر کھیرو ہے، تے ادھر آئی جاؤ۔ تے تساں کی اس نی بیک سائیڈ وی نظر آسی ہے، تساں اس نے پچھے بھی بہی سکنے ہو، تے اس نی فرنٹ سائیڈ جیڑی ہے ادھر بھی بہی سکنے ہو، تو اور اپنے آپ کی بارشاں تو بچائی سکنے ہو۔ اج موسم کافی سہانا سی، سموسے پکوڑے کھانے والا موسم ہے۔ تے اے نکا دوڑی تے جائی رہیا کدھر؟ سکول۔ ہیلو۔ او تکو جی، نکا جائی رہیا سکول۔ سکول جائی رہے ہو؟ ہاں جی، سکول جائی رہیا ہے بچہ۔ ذرا او وی دوڑی تے جائی رہیا۔ اساں نا ننا گیماں کھیلی رہیا۔ کیہڑی گیم کھیلی رہے ہو جی؟ فری فائر۔ واہ جی واہ۔ کیا سکور چڑھی لیا؟ کوئی پتہ نہیں۔ گیماں اتنے بزی ہے۔ تاں عوام باہر کھلتی وی فروٹ گھننے واسطے، انہاں ادھر دھیان ہی کوئی نہیں۔ استاد ادھر تاں بزی ہے، ادھر دھیان ہی نہیں دینے پے۔ گیماں کھیلنا ہے انہاں۔ عوام پھر اگے پچھے نہیں تکنی۔ اس ویلے خادم آباد بازار آئے ہاں تاں بارش اتھے کھلی گئی ہے۔ ظاہر اتھے بارش لگی سی تاں ہر منٹا بعد، ہر گھنٹے بعد، ادھے گھنٹے بعد موسم چینج ہونا رہنا ہے۔ تاں ہن جو سسٹم ہے نا جھڑاں دا، او نواں سسٹم بنی گیا۔ ظاہر ہے ہن جیڑی بارش اسی سلسلہ اس نے جیڑا اسی ہے، او نواں ہی اسی۔ باقی تساں تکو بیک سائیڈ تساں کی نظر آئی رہی ہوسن جی کنکاں وی۔ تو کنکاں وی تساں چیک کراساں۔ اس باڑی دا کوئی نظر کوئی نہیں، کوئی صحیح مول ہی ہے، پتہ نہیں سی بیج نہیں صحیح دتا نے یا کیا۔ باقی ادھر ادھر پھرو ہے، تساں کی اے نظر آئی رہی سی جی کنک، اے کافی تگڑی ہوئی کنک اور کافی ہریالی بھی نظر آئی رہی سی۔ ایسا تک ہر طرف تساں کی نظر آئی رہی سی جی سبزہ۔ اور باقی تساں کی چیک کرانے کنکاں نی صورت حال کیا ہے۔ ذرا کنک اتنی بڑی ہوئی چکی ہے کہ دوروں نظر اچھا ہے، ہر طرف سے سبزہ نظر اچھا ہے۔ باقی جائے سی کوئی بوٹی شوٹی کون جمی ہے۔ سبھاں سے پہلے تساں ویو چیک کرو کنکاں نا، تساں کی ہر طرف سبزہ نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تو اور اس باڑی تساں اگر تکو ہے تو تساں کی صرف کنک نظر آئی رہی ہوسی ہے اور بوٹی تساں کی کوئی نظر نہ آئی رہی ہوسی۔ اگر آئی بھی ہے تو نکی نکی نظر اسی ہے۔ اے تساں تکو ہے، اے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے بوٹی، باقی اے تساں کی نظر آئی ہوسی بوٹی۔ اور اس طرح نی جا بوٹی شوٹی کون جمی ہے کہ تساں کی نظر اچھا ہے۔ اجے نکی نکیاں جمنیاں پیاں بوٹیاں، ذرا بارشاں شارشاں پینیاں پیاں نا، تے انہاں کی پانی شانی لگسی، بتر شتر لگسی ہے، تے بوٹیاں تگڑیاں ہوئی جاسن۔ تے کنکاں ہن کافی ماشاءاللہ تیار ہونیاں پیاں۔ تے باقی او اگے تساں کی ڈیم نا ایریا بھی نظر آئی رہیا ہوسی ہے جی۔ ادھر تے تساں تکی رہے ہوسے کہ کنکاں صحیح ول تگڑیاں ہوئیاں، پر ڈیم نے ایریا جا کنکاں ریڑھی رہیاں، پچھے تساں کی ویڈیو بھی چیک کرائی سی، اتھا جا کنکاں ریڑھی اساں۔ او جیڑا ایریا ہے سن جی، او ڈیم نے اندر نہیں سی، ڈیم سوں باہر سی۔ تے باقی جتھوں پانی لہہ رہیا یا پانی پچھا بھی جائی رہیا، لوک چھانٹا شانٹا ماری تے راہی وی رہے، اتھا جا جمنیاں پیاں۔ گرائیں چوں نکلی تے پہنچی آئے ہاں جی زمان چوک شہرے وچ۔ تے ساڑے نال پاپا جنگی وی موجود ہے، پر کھلتے پتہ نہیں پلے پرے۔ اے کیڑا پل ہے جی؟ اے راوی آلا۔ راوی آلا؟ ہاں۔ اللہ خیر کرے۔ راوی پلا گئے ہو کدے؟ کوئی نہیں؟ اس وقت بندہ مار لے، پیدل ہی لنگھنا ہوسی۔ نہ، پیدل اوکھا ہی لنگھنا، جمپ مارنا پینا۔ راوی پلا میں نہ کدے گیا۔ نہ گئے نا؟ نہ گیا۔ اے او پل نے۔ اتھا بھی ایہا پل ہے؟ ہاں، سریا بنے پے ہاں، ہاں۔ پلان پورا ہے۔ اچھا، او تیار ہونا اے پیا۔ تو کون سریا مارو نا، سریا نواں بنے۔ ڈبل ٹریفک ہوتا ہے۔ ہاں۔ اے صحیح ہو گیا۔ باقی ہن چاہ پینے نا نظام ہے کیا؟ چاہ میں نا نال پکوڑے بھی نا کھوالساں کی۔ ذرا سے تے سردیاں دی سوغات ہے نا۔ آؤ جناب، پکوڑیاں نے ڈیکنا ہونا سنگی، اتھا جلنے ہاں۔ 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 اج سردی زیادہ نہیں؟ بہوں زیادہ سردی تے کوڑا نا۔ کوٹ دے اوپر چادر۔ صحت سوہنی چنگی ہے ماڑے یار۔ ماشاءاللہ، کدے غرور نہیں کیتا۔ ہاں، غرور کرنا بھی نہیں چاہیے۔ ہاں، اتھا ہن آئی گیا جی پکوڑیاں والی شاپ ہے۔ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب۔ کیا حال ہے جی؟ اجے تاں پکوڑے تیار ہونے پے۔ نہ، نہ، لوگ دبا سٹ کھانے پے ماسٹر جی، تے کوئی ڈاکٹر لگے ہوئے۔ او تاں سموسے کھانے پے، پکوڑے تاں نہیں کھانے پے۔ نہ، او سموسہ کھانے نا چٹنی نال۔ صحیح پکوڑے ہے؟ استاد جی، اج سردی پئی سی، اج پکوڑے بکن والے سن، ہن تیار ہونے پے۔ ہور تو عوام بوریاں بھری تے کھنی وی کہار۔ باقی اتھا لکھیا ہوا ملک شیک۔ اے ملک شیک کون ہے؟ ملک اتھے نے تے شیخ آج نسی گئے۔ سو ملک ہو؟ تے اے راجے، اتھا لکھیا ملک اینڈ شیخ۔ اے ملک تے شیخ کٹھے بزنس کری رہے۔ واہ جی واہ۔ کتنی اک دیر استاد جی پکوڑیاں نی؟ 2 منٹ ہو سکے نا۔ نہ جی، 2 منٹ کتھا ہے، مالی دیہاڑ لگی جاسی اج اتھے۔ ایسا منج تکو جی، منجی نے سنگ بڑے انٹرنیشنل لیول نے، منج تاں نسی گئی ہے، پر اس نے جیڑا نا سنگ بھی بڑے پسند آئے سن۔ اس نے سنگ تکو انٹرنیشنل لیول نے، باقی منجیاں نے سنگ جیڑے ہونے، او اپر ہونے، اس نے بن ہے۔ تو باقی او بھی منجاں ہے یا چرا شرا کری رہی ہیں، ادھر بھی منج ہے، اس نے سنگ تساں تکو ہے، اس نے سنگ نچلی سائیڈ ہے، یہ سنگ کٹی ہے۔ اے جا دودھ پینی ہے تو نس، اے تھوڑی ہے۔ چلو سہی، میں کولو دسنا۔ اے سو تکو جی، منجی نے سنگے کی یہ کیا ہوئی گیا؟ اے نویں ڈیزائن ایک سنگ ہے، میں چلو تساں کی چیک کرائی نا۔ اتھا نظر آئی سی منج، زمان چوک نے ایریے کھلتے ہیں۔ تے پاپا ساڑے منجاں ڈنگر چرائی رہے سن، سردی دے موسم وچ چادراں پلیٹی دے۔ باقی عوام گھر جائی رہی ہے جی۔ چٹنی بھی آئی گئی ہے، پکوڑے بھی آئی گئے، چاہ بھی آئی گئی، تو اساں بھی بیٹھے ہوئے ہاں کہ کہاں پکوڑے اچھنے، کھایا، پر پکوڑے ہن آئی گئے۔ پکوڑیاں نا ٹیسٹ وی کرساں، ظاہر ہے سردی نا موسم ہے، تے پکوڑے نہ کھاؤ ہے، تے ہن ذرا سردی موسم پکوڑے جیڑے ہونے گرم ہونے ہیں، تے اساں اندروں جیڑا گرم رکھنے ہیں۔ مزہ اچھنا نے؟ دھواں صحیح نظر آئی اسی جی، ذرا گرما گرم ہے، چاہ بھی پیساں تو سواد ہوئی جاسی۔ جیڑیاں پکوڑیاں ہی ہونیاں نا، مرچاں شرچاں، او لے جاسوں میں۔ اے ہن چاہ پین لگے۔ پین گئے ہو یا پیسو؟ آہا، سواد آئی گیا۔ میں روٹی جا بندہ، یہ پکوڑے اج کھایا تے مزہ آئی جاسی ہے۔ اساں زمان چوک سوں نکلی تے اس ویلے جائی رہے ہیں جی رٹے۔ تے رٹے مالے کہ بارش زیادہ ہوئی ہے، اس ویلے نی بارش کھلتی سی ہے۔ اتھا تک کس چڑھے ہوئے تکو نا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے۔ یہ تکسو نقصان جی، پانی پانی ہویا، تلکن ہی تلکن ہوئی۔ باقی اساں تکو گڈی بھی جائی رہی ہے، یہ پوری کھبی گئی اتھا تے، ایہہ کسے جاسی۔ اللہ خیر کرے۔ مالے رٹا بھی زیادہ بارش ہوئی ہے، کس بھی ایسی ہے، کس بھی اس ویلے سکے، باقی روڈاں بڑی پانی کھلتا ہے۔ باقی اساں جائی رہے ہیں جی عثمان اعظم ہوراں نے گھر، تکو ہن گھر اساں کی لبنے یا نہیں لبنے۔ اساں آئی گئے جی محلہ موہڑہ مقدم، اتھوں اساں جانا ہے، او اگے اساں تک، اے عثمان اعظم نی کوٹھی نہیں ہے، ظاہر ہے کسے رشتہ دارے نی ہوسی ہے۔ اے اساں تک جی پرانیاں یاداں۔ استاد لگے موٹر شوٹر ٹھیک کری، ظاہر ہے راتی بارش پئی گئی سی، کوئی پانی پئی گیا ہوسی موٹرے وچ ہی۔ عثمان صاحب، جی کراں، بسم اللہ۔ اے کوئی چیز اساں کی نظر آئی۔ اوہ بڑیاں ڈاڑیاں مارنا پیا ہونا۔ ہاں، اوہ ہے نا۔ اے کیہڑا؟ اے جناب، جیہڑا ثاقب صاحب کولوں اساں چوری کری آندا سا۔ تے بانگ دین گیا کیا؟ دیسی نے جی، بانگاں بڑیاں دینا، پتہ کہہ کرنا بانگاں چ؟ ہاں۔ ثاقب! اللہ خیر کرے۔ مارنا۔ ہاں، باقی اساں اج عثمان صاحب نے کی کھٹا اٹھا لیا جی، ستے ہوئے سن۔ بس، ستا اج، دکھو بس۔ لوئی وی ہے، راتی مال سینے کونی ہو۔ سر، کہہ کراں، سردی سی تے موسم وی خراب سا۔ تساں وی آخیا سا کہ کوئی موڈ نہیں۔ میں فر ریسٹ کری گنو۔ ریسٹ تساں ویسے کرنے کونی ہونے۔ تو کیا کراں فیر؟ تو ظاہر گل، تساں نہ ہو تو فیر ریسٹ کرنا پاپا کو اچھا، سردی وی ہے یار۔ اسا مارے تو بھائی ریسٹ۔ پارٹیاں وی مار دتیاں سن تے۔ پارٹیاں او رہن دیو۔ اوتھے رہن دیو، جتھے ہے سیاں نا، جتھے خدا خزانچے دبیاں، اوتھے رہن دیو۔ اے مالے دبیاں ہوئیاں رہن دیو، تے باقی رہن دیو، تے کھاندے لوک نیڑا نیڑا۔ گائیں شائیں جی کتاباں شتاباں بھائی ہوراں نے۔ ہاں، بس نیڑا ٹائم، او نسی جائے۔ او تک ہے؟ کوئی گیا؟ او دکھا جی، او دکھا۔ او دکھ جانا پیا جی۔ اے مالے گائیں نے نیچے جیہڑا، دودھ پیسی ہے۔ تک، اور سارے ڈکے ہوئے، کلا پھرنا پیا۔ ظاہر سی پتہ ہے نا کہ، مطلب، کیا آکھنے ہونے، نسی نہیں سکنا زیادہ۔ ہاں، ہاں، تائیں ہے۔ باقی یہ بھی سوہنی ہے۔ ہاں، بالکل، کٹی ہے سوہنی۔ ہاں۔ اے تساں نی ہے جی، ظاہر ہے نا، راہی کھلائی ہے، بندہ اتھوں لنگھیا نہ کوئی۔ جی ماڑے دوستو، اج ناں اساں ولاگ چیک کیتا جی، جیڑا بارشاں بنایا سی، سٹارٹنگ تے بارش سی، تے اس ویلے تے تپ وی کونی، جھڑ پئے ہوئے، تساں تکی سکنے ہو جی۔ انہاں کی سردی بڑی لگی رہی ہے۔ صحت مند بندے نا جی، ذرا صحت مند جا بندہ نا، سردی ہے، سردی۔ اس کی سردی زیادہ لگنی۔ اے اکثر آخنا ہونا جیڑی ماس جس پہ زیادہ ہونا، اس کی سردی زیادہ لگنی۔ ہور کم کری ہونے۔ جیڑیاں ہڈیاں ہونیاں، انہاں نوں نہیں پچھنا کہ اس کی سردی کتنی لگنی۔ ایہہ تو سٹائل صحیح نہیں بننا پیا۔ اچھا، اتھا رٹا آئی گیا ساں، تاں آنے دیسی ککڑ آ، یخنی شخنی کھاؤ، تے سردی نہیں لگنی ہے۔ کڑے، اساں تے ککڑ، کڑے پاگلا بایا۔ ذرا ساری عوام بانی ہے، ہن ساری عوام پاگل تے نہیں نہ ہونی۔ میں کہا تساں کی سپیشل نہ، میں نہیں بایا۔ نہ، نہ، نہ۔ ذرا پرانے لوگ جڑے، ہاں، ہیں نہ، ساڑے پرانے، او بانے۔ بجھیا میں وی۔ رات رٹا ہی ہے۔ رات رٹا نہیں، رات او رٹا۔ او رات رٹا ہی رہنا پینا، اے محاورہ کونی بجھیا بڑے؟ او روٹی کھوالن تاں ہن بندہ رہنا رٹا ہے۔ او سارے تساں کسے خیال تے بایا، بھائی رات رٹا ہی ہے، یعنی کہ دعوت کھانے رٹا رہنا پیسی۔ چلو، دسکی لگے جو سا رٹا نا۔ ہلا۔ کیا مرضی ہے پھر؟ چلو، کوئی سوچنا اس بارے چ۔ ہاں، چلو۔ سوچیا نہیں۔ سوچنا ہی ہے جی، چلو، ہن جاں سوچساں، مالے کیمرے نے پیچھے ہی سوچساں۔ ہاں، ظاہری گل تو ہے۔ باقی انہاں عوام کی نیا اجازت، اس دعا کے سنگ خدمت، اس طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے انتہا حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔